ܕܐܗܐ ܕܒܚܬܐ ܕܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܕܝܠܗ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܕܝܠܗ ܗܝ ܚܪܬܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܚܘܒܗ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܩܐ ܓܢܣܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܩܕ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܕܒܚܐ ܕܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܒܝܗ ܐܚܟܝ ܕܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܒܝܕ ܕܐܗܐ ܡܝܬܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܪܙܐ ܐܠܗܝܐ ܕܝܠܗ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܩܕ ܒܫܩܠܐ ܝܘܚ ܩܐ ܚܘܣܝܐ ܕܓܢܗ̈ܢ ܘܚܛܝܬ̈ܢ، ܩܕ ܐܚܟܝ ܒܕܐܗܐ ܪܙܐ ܐܠܗܝܐ ܕܦܓܪܗ ܘܕܡܗ ܕܡܪܢ، ܐܝܬܢ ܫܘܒܩܢܐ، ܘܐܝܬܢ ܦܘܚܠܐ، ܘܐܝܬܢ ܚܘܣܝܐ ܕܓܢܗ̈ܢ ܘܚܛܝܬ̈ܢ، ܘܠܐ ܒܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܕܐܚܢܢ ܡܨܚ ܡܩܪܒܚ ܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܨܐ ܕܝܗܒܠ ܠܢ ܗܝܪܬܐ ܩܕ ܚܛܝܬ̈ܢ ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܐ ܪ̈ܙܐ ܐܠܗܝ̈ܐ ܕܟܠ ܫܒܘܥܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܩܪܒܐ، ܝܢ ܐܝܡܢ ܕܥܕܬܐ ܡܙܝܘܚܐ ܝܠܗ، ܒܟܗܢܘܬܐ ܡܙܝܘܚܐ ܝܠܗ ܠܐܢܐ ܪ̈ܙܐ ܐܠܗܝ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܬܝ، ܚܕ ܡܢ ܐܘܢܓܠܣܛ̈ܐ، ܩܕ ܗܘ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܢܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ، ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܬܝ ܟܬܒ ܠܗ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ، ܕܝܗܘܐ ܦܣܘܩܐ ܝܢ إصحاح 8، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܘܟܕ ܨܠܐ ܠܗ ܡܪܢ ܡܢ ܛܘܪܐ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܬܪܗ ܚܕ ܟܢܫܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܒܘܬ ܡܘܕܝ ܡܫܝܚܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܝܢ ܡܬܝ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܡܪܢ ܨܠܐ ܠܗ ܡܢ ܛܘܪܐ، ܣܒܒ ܐܢ ܩܪܝܬܘܢ ܐܢܝ ܚܡܫܐ ܩܦܠܐܘܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܕܝܢܐ 5 ܘ6 ܘ7، ܟܠܗ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܬܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܚܕܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܩܐ ܟܢܫܐ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܘܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܘܦ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܝܬܝܒ̈ܐ ܒܫܡܥܝܐ، ܘܩܐ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܒܫܡܥܝܐ ܘܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܘܕܐܗܐ ܐܝܡܢ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܛܘܪܐ، ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܠܐܗܐ ܠܥܠܡܐ، ܩܕ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܢ ܚܘܣܝܐ، ܩܕ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܢ ܫܘܒܩܢܐ ܕܓܢܗ̈ܐ ܘܕܚܛܝܬ̈ܐ. ܓܘ ܕܗܝ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܡܢ ܒܬܪ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܐܢܝ ܡܡܠܠܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܩܕ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܦܪܝܫܐܝܬ ܚܕܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܪܘܚܢܝܬܐ، ܠܐ ܐܝܬ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ ܫܩܝܠܘ، ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܫܩܝܠܘ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܣܦܝܢܘܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܕܒܝܩܐ ܝܗܘܘ ܒشريعة العهد القديم، ܕܚܙܝܬܘܢ ܡܪܐ ܡܢܝܗܝ ܗܩܘܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܝܗܒܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܐܘܪܙܐ ܡܢ ܕܐܝ ܕܝܗܒܠ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܒܟܬܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ عهد القديم ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܥܝܢܐ ܡܓܒܐ ܕܥܝܢܐ، ܘܟܟܐ ܡܓܒܐ ܕܟܟܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܐܢܝ ܟܠܗ ܫܚܠܦ ܠܗܘܢ، ܩܕ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܠܐ ܚܝܚ ܒشريعة، ܐܠܐ ܩܕ ܚܝܚ ܒنعمة ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܚܝܚ ܒܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܢܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܦܠܛܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܝ ܕܟܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܒܝܗ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܗܝ شريعة، ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܚܝ̈ܐ ܠܐ ܢܡܘܣܝ̈ܐ، ܐܠܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܪܘܚܢܝ̈ܐ، ܐܝܢܝ ܕܡܫܝܚܐ ܡܠܦܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܘܕܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܛܘܪܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܗܝ ܡܠܦܢܘܬܐ ܡܥܓܒܢܬܐ ܕܝܗܒܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܝܗܘܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܐܠܗܐ ܫܕܘܪܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܗ ܩܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܠܡܐ ܐܝܟ ܡܢ ܛܘܪܐ، ܐܝܟ ܕܐܢ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ ܓܘ ܥܠܡܐ ܕܚܛܝܬܐ ܕܝܢ. ܓܘ ܕܗܝ، ܗܪ ܓܘ ܨܠܝܬܐ ܡܢ ܛܘܪܐ ܒܐܡܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܝܢܐ ܒܬܦܩܐ ܒܝܗ، ܗܝܓܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܒܒܪܟܐ ܝܠܗ ܩܡ ܕܝܗ ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܐ ܡܪܝ، ܐܢ ܐܢܬ ܡܨܬ، ܕܒܣܡܬ ܠܝ ܡܕܐܟܝ، ܝܢ ܒܣܡ ܠܝ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܪܥܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܕܝܢܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܪܥܐ ܕܓܪܒܐ، البرص ܩܪܝ ܠܗ، leprosy ܩܪܝ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ. ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܪܥܐ ܪܒܐ ܓܢܓܙܢܐ. فطريات ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܥܠ ܐܝܕܐ ܕܐܢܫܐ، ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܢܫܐ، ܟܠܗ ܪܫܗ، ܓܠܕܗ، ܟܠܗ. ܘܐܗܐ ܡܪܥܐ ܝܗܘܐ برص، ܝܗܘܐ ܗܡܫܐ ܚܕ ܡܪܥܐ ܕܛܘܦܣܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܛܦܝ ܗܘܐ ܒܕܐܗܐ ܡܪܥܐ، ܐܝܟ ܢܡܘܣܐ، ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܐܘܪܝܬܐ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܟܐ ܓܪܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܢ ܓܘ مجتمع، ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܢ ܓܘ مجتمع. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܚܠܛ ܗܘܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܕܐܕܝܘܡ ܓܡܝܥܐ ܝܘܚ، ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܕܡܬܐ ܓܡܝܥܐ ܗܘܘ ܓܘ ܟܢܘܫܬܐ، ܠܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܓܘ ܟܢܘܫܬܐ. ܟܐ ܓܡܝܥܐ ܗܘܘ ܨܠܝ ܗܘܘ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܐܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܓܘܢ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܓܘ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܐܬܝ ܗܘܐ ܨܠܝ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ. ܘܠܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ مجتمع، ܟܐ ܪܦܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܒܕܪ، ܓܘ ܚܕ ܡܕܝܢܬܐ ܚܪܒܐ، برية، ܬܡܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܒܢܘܫܗ، ܒܠܟܐ ܗܠ ܩܕ ܡܐܬ ܗܘܐ. ܝܢ ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܘܣܡ ܗܘܐ ܠܗ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܬ ܐܬܝ ܗܘܐ ܠܟܣ ܟܗܢ̈ܐ، ܒܬ ܨܠܝ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ، ܘܟܗܢ̈ܐ ܒܬ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܚܕ مرسوم، ܒܬ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܚܕ ܟܬܒܐ ܩܕ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܕܘܟܝܐ، ܗܕܝܐ ܡܨܐ ܕܚܒܛ ܓܘ مجتمع، ܡܨܐ ܕܚܒܛ ܓܘ ܡܠܬ. ܘܗܘ ܐܢܫܐ ܕܕܩܪ ܗܘܐ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܓܪܒܢܐ، ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܡܪܥܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܩܪܝܐ نجس. ܗܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܕܕܩܪ ܗܘܐ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܝܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܥܐ ܕܦܘܪܣ. ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܡܢ ܛܘܪܐ، ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ ܕܝܗܒܠ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܒܬܦܩܐ ܝܠܗ ܒܝܗ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܢܓܙܢܐ. ممكن ܟܠܗ ܦܬܗ ܝܠܗ ܠܒܝܚܬܐ، ܟܠܗ ܒܣܪܗ ܝܠܗ ܒܫܠܩܐ، ممكن ܕܡܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܢܗ، ܐܝܕܬܗ، ܐܩܠܬܗ، ܟܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܓܢܓܙܢܐ. ܒܪܟܐ ܝܠܗ ܩܡ ܡܪܢ. ܘܐܝܡܢ ܕܒܪܟܬܐ ܝܗܘܐ ܗܡܫܐ ܕܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕسجود، worship، ܝܠܗ ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ، اعتراف ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ ܩܕ ܥܒܕܝ ܝܠܗ ܒܪܟܐ ܩܡ ܕܝܗ، ܣܒܒ ܒܪܟܬܐ ܠܝܬܢ، ܣܓܕܬܐ ܠܝܬܢ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܢܘܫܗ. ܐܝܡܢ ܕܒܒܪܟܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܩܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܝܗܘܐ ܕܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܐܠܗܐ ܕܥܠ ܟܠ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܘܝܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܒܒܪܟܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܒܬܪ ܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܣܓܕܬܐ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܗܝܓܗ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ، ܡܕܟܝ ܠܝ، ܫܩܘܠ ܠܗ ܐܗܐ ܓܪܒܐ ܡܢܝ. ܐܢ ܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ. ܣܒܒ ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܪܥܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܟܠܝܐ ܠܥܠ ܡܢܗ، ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܨܐ، ܝܠܗ ܐܠܗܐ كامل ܘܝܠܗ ܒܪܢܫܐ كامل، ܘܗܡܘܢܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܢܬ ܡܨܐ، ܣܒܒ ܐܝܬܠܘܟ قدرة إلهية، ܣܒܒ ܐܢܬ ܝܘܬ ܐܠܗܐ، ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܘܟ ܐܡܝܪܘܟ ܗܘܝܐ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܟܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܣ ܐܢܬ ܡܨܐ ܕܒܣܡܬ ܠܝ. ܐܢ ܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ، ܐܢ ܝܠܗ مشيئة ܕܝܘܟ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܨܠܘܬܢ، ܐܝܡܢ ܕܟܐ ܨܠܚ ܠܗ ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܗܘܐ ܪܙܝܘܟ، ܗܘܝܐ مشيئة ܕܝܘܟ. ܗܘܚ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ، ܐܝܡܢ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܝܐ، ܐܡܪܚ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ. ܘܠܐ ܗܘܝܐ ܕܟܪܒܚ، ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܚܕ ܡܪܥܐ ܒܬܦܩܐ ܝܠܗ ܒܒܪܘܢܢ، ܒܒܪܬܢ، ܒܐܚܘܢܢ، ܒܚܬܢ، ܒܝܡܢ، ܒܒܒܢ، ܐܝܡܢ ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܡܐ ܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܒܕܥܪܐ ܝܘܚ، ܒܟܦܪܐ ܝܘܚ، ܚܣ ܠܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܚܙܚ ܐܚܢܢ ܨܡ ܠܢ ܘܨܘܠܐ ܠܢ ܘܩܘܪܒ ܠܢ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ ܥܒܝܕܐ ܠܢ ܘܠܐ ܫܒܩ ܠܢ ܚܕܐ ܨܠܘܬܐ ܕܐܚܢܢ ܠܐ ܡܩܪܘܐ ܠܢ ܩܐ ܚܕ ܩܕܝܫܐ، ܚܙܚ ܐܠܗܐ ܠܐ ܩܡ ܫܡܥ ܠܗ ܩܠܢ، ܚܙܚ ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܘܣܡ ܠܗ ܒܪܘܢܢ، ܚܙܚ ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܘܣܡܐ ܠܗ ܒܪܬܢ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܫܪܚ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܒܚ ܫܒܘܚܐ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܝܕܥܪܚ ܟܦܪܚ ܚܣ ܠܝ ܒܐܠܗܐ. ܩܡܘ ܐܠܗܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ضيق؟ ܩܡܘ ܐܠܗܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܐܠܗܐ oppression؟ ܐܝܡܢ ܕܝܗܒܠ ܠܝ ܒܬ ܫܟܪܢܗ ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܠܐ ܫܟܪܢܗ، ܘܐܝܡܢ ܕܠܐ ܝܗܒܠ ܠܝ ܒܬ ܫܪܢ ܒܣܪܒܗ. ܘܐܗܐ ܩܘܘܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܩܕ ܚܙܝܬܘܢ، ܪܒܐ ܡܢܗ ܒܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗܒܐ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ مشيئة ܕܝܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗܒܐ، ܒܣܪܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܐܡܝܪܗ، ܝܐ ܡܪܝ ܐܢ ܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ. ܗܘ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܡܪܥܐ ܓܢܓܙܢܐ ܐܝܬܠܗ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܪܘܦܝܐ ܡܢ مجتمع. ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ ܚܛܝܬܐ ܙܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܟܐ ܗܘܐ ܠܒܕܪ ܡܢ مجتمع. ܟܐ ܦܐܫ ܓܢܓܙܐ. ܟܐ ܗܘܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܦ مجتمع ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ. ܟܐ ܓܢܓܙܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܗ. ܠܐ ܒܥܝ ܕܕܩܪܝ ܒܝܗ، ܠܐ ܩܪܒܢܝ، ܠܐ ܡܚܒܝ ܕܩܪܒܢܝ ܠܟܣܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܓܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܓܘ ܨܘܡܐ ܘܓܘ ܨܠܘܬܐ، ܚܙܝܬܘܢ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܚܕܪ̈ܘܢܗ، ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܡܚܒܝ ܠܗ. ܐܢ ܝܠܗ ܐܘܪܙܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܢܩܒܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܚܕ نعمة، ܩܕ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܚܕܐ ܓܗܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢܗ، ܒܬ ܐܡܪ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܟܡܐ ܡܘܚܒ ܠܝ، ܒܬ ܐܙܠܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܒܬ ܬܦܩܢ ܒܝܗ، ܝܢ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܟܡܐ ܩܡ ܡܚܒܢܗ، ܟܡܐ ܟܪܣܛܝܢܬܐ ܒܟܬܐ ܝܠܗ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܙܠܢ ܬܦܩܢ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܐ ܐܠܗܐ ܒܬ ܩܒܠ ܠܗ ܘܠܐ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܩܒܠ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܐܡܝܪܗ ܝܐ ܡܪܝܐ ܗܘܝܐ مشيئة ܕܝܘܟ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܚܙܝܡܘܢ، ܚܙܝܡܘܢ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܙܚ ܠܗ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܢ. ܐܠܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܕܟܐ ܐܠܗܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ. أحب الله العالم. ܫܘܕܪܗ ܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ، ܫܘܕܪܗ ܕܡܝܬ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܥܠܡܐ. ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܬܠܩ، ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܕ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܫܪܝܬܐ ܡܬܒ ܗܘܐ ܐܝܕܗ ܪܫ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ، ܐܘܦ ܗܘ ܐܢܫܐ نجس ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܗܘܐ نجس ܒܚܛܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܡܕܟܝ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܥܒܪ ܟܣ ܡܪ̈ܥܢܐ، ܠܐ ܫܩܠ ܠܗ ܡܪܥܐ ܕܝܗ، ܐܠܐ ܒܕ ܝܗܒܠ ܐܣܝܘܬܐ، ܒܕ ܝܗܒܠ شفاء، ܒܕ ܝܗܒܠ healing، ܒܕ ܝܗܒܠ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ. ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܝܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܚܢܩ. ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܠܟܢ ܒܚܛܝܬܐ ܕܝܢ، ܐܠܐ ܟܐ ܡܕܟܝ ܠܢ ܡܢ ܚܛܝܬܐ ܕܝܢ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܪܙܝܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ ܐܚܢܢ ܚܛܝ̈ܐ. ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ ܚܛܝ̈ܐ، ܩܡܘܕܝ؟ ܩܕ ܕܥܪܚ ܠܓܒܐ ܕܝܗ. ܠܐ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ ܚܛܝ̈ܐ ܩܕ ܦܝܫܚ ܓܘ ܚܛܝܬܐ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܒܝܢ ܐܝܡܢ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܝܘܚ ܘܦܝܫܚ ܓܘ ܚܛܝܬܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܡܚܒ ܠܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܕܥܪܚ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܟܐ ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܕܪ̈ܥܢܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܟܐ ܩܒܠ ܠܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ 99 ܥܪ̈ܒܐ ܕܠܐ ܬܠܩ ܠܗܘܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܝܚܐ، ܘܟܠܗ ܥܝܢ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܦܬܝܚܐ ܝܢܐ، ܒܬ ܚܙܝ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ. ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܡܫܝܚܐ؟ ܩܪܒ ܠܗ ܒܝܗ. ܐܝܡܢ ܩܪܒ ܠܗ ܒܝܗ، ܐܡܝܪܗ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܝ. ܐܢܬ ܒܛܠܒܐ ܝܘܬ ܡܢܝ ܕܐܢܐ ܒܣܡܢܘܟ؟ ܒܛܠܒܐ ܝܘܬ مشيئة ܕܝܝ؟ ܗܐ، مشيئة ܕܝܝ ܝܠܗ ܕܐܢܬ ܦܝܫܬ ܒܣܝܡܐ. ܘܡܬܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܗܪ ܓܘ ܕܗܘ ܪܦܦܐ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܫܝܚܐ ܚܘܫ ܒܬ ܝܗܒܢܘܟ ܚܕ ܕܪܡܢܐ ܡܢ أعشاب ܫܩܠܬ ܠܗ ܘܫܬܬ ܠܗ ܘܚܘܛܬ ܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܒܣܡܬ. ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܚܘܫ ܐܝܟ ܕܟܬܘܪ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܢ ܒܬ ܝܗܒܚ ܠܘܟ ܚܕ prescription، ܒܬ ܝܗܒܚ ܠܘܟ ܚܕ recept ܐܙܠܬ ܫܩܠܬ ܠܗ ܡܢ apotek، ܫܩܠܬ ܠܗܘܢ ܐܢ ܚܒ̈ܐ ܩܕ ܒܣܡܬ. ܐܡܝܪܗ ܒܣܡܐ ܠܝ، ܦܘܫ ܡܕܘܟܝܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ خالق الكون، ܐܝܡܢ ܕܐܡܪ كن فيكون. كن فيكون. ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܒܗܪܐ ܘܗܘܐ ܠܗ ܒܗܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܦܘܫ ܒܣܝܡܐ، immediately، ܗܪ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܓܪܒܗ ܚܫ ܠܗ ܡܢܗ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܦܓܪܘܟ ܬܡܝܙ، ܗܕܟܐ ܦܓܪܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܙܘܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܝܘܟ ܐܝܟ ܕܝܝ. ܣܒܒ ܐܡܝܪܝ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܦܚܠ، ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܫܒܩ، ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܒܣܡ. ܘܐܢ ܝܕܥܚ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܝܗ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ نعمة ܕܝܗ ܟܡܐ ܝܠܗ ܚܝܠܢܬܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܚܘܒܐ ܐܠܗܝܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܚ ܚܙܢ ܠܗ قدرة ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܗܝ نعمة ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ grace ܕܡܫܝܚܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܚ ܚܙܢ ܠܗ، ܐܠܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܚܒܛܢ ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܝܗ. ܐܠܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܚܒܛܢ ܥܡܗ. ܐܠܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܩܪܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܐܠܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܗܘܐ ܠܝ ܚܕ communication ܐܢܐ ܘܗܘ ܡܢ ܚܕܕܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܘܡܐ ܕܥܒܪ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܓܘ Göteborg، ܐܕܝܘܡ communication ܕܝܢ، اتصال ܕܝܢ، ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܒܝܬܘܬܐ ܐܕܝܘܡ ܠܝܬ ܚܘܒܐ ܦܝܫܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܒܐ ܝܡܐ ܒܪܘܢܐ ܒܪܬܐ ܬܝܒܐ ܝܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܬܒܝ ܗܡܙܡܝ ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܒܣ ܕܚܘܒܐ ܐܠܗܝܐ. ܡܢ ܓܒܐ ܕܒܒܐ ܘܝܡܐ ܡܒܠܓܝ ܠܗܘܢ ܒܢܘܢ̈ܝܗܝ ܒܩܪܝܬܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܒܐ ܐܝܕܗ ܓܘ iPhone ܝܠܗ. ܒܟܬܗ ܐܝܬ ܠܗ iPad، ܝܪܬܘܬܐ ܝܠܗ حلقات ܬܘܪ̈ܟܝܐ. ܒܪܘܢܗ ܒܠܝܓܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܘܒܪܬܗ ܒܠܝܓܬܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܠܝܬܢ ܚܘܒܐ ܫܘܬܦܝܐ ܓܘ ܒܝܬܘܬܐ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ؟ ܐܝܟܐ ܝܠܗ وجود ܕܡܫܝܚܐ ܓܘ ܒܝܬܘܬܘܟ؟ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܟܠܝܐ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ؟ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܟܠܝܐ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܚܝܘܬܟܝ؟ ܟܡܐ اتصال ܐܝܬܠܘܟ ܐܢܬ ܥܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ؟ ܝܢ ܐܚܟܝ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܕܣܢܩܢ ܐܠܗ؟ ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܥܐ ܝܘܢ؟ ܐܝܡܢ ܕܠܝܬ ܠܝ؟ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܚܘܢܐ، ܚܕܐ ܚܬܐ، ܫܪܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܕܒܝܩܐ، ܨܠܘܢ ܦܪܦܠܢ ܩܐ ܕܝܗ، ܒܝܗ؟ ܝܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܚܕܐ ܐܚܘܠ ܪܒܐ ܠܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܘܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܠܟܐ ܒܬ ܦܪܦܠܢ ܒܠܝ ܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܗܝܪ ܠܝ. ܐܝܟ ܕܐܘܦ ܐܠܗܐ ܒܬ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܝ، ܒܪܘܢܝ، ܐܢܬ ܐܝܟܐ ܝܬ ܗܘܐ ܗܠ ܐܕܝܐ؟ ܩܡܘ ܩܡܬܐ ܠܐ ܐܬܬ ܗܘܐ ܫܟܪܬ ܗܘܐ ܠܝ؟ ܩܡܘ ܩܡܬܐ ܠܐ ܐܬܬ ܗܘܐ ܠܒܝܬܝ؟ ܩܡܘ ܩܡܬܐ ܠܐ ܐܬܬ ܗܘܐ ܩܪܒܬ ܗܘܐ ܩܘܪܒܢܐ ܕܒܪܘܢܝ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܚܒܛܬ ܗܘܐ ܓܘ ܟܢܫܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܠܐ ܐܘܦ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܒܩܪ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܘܚܒ̈ܝ. So ܐܠܗܢ ܠܐ ܗܘܐ ܐܠܗܐ ضيق، ܠܐ ܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܣܢܝܩܘܬܐ. ܐܚܟܝ ܐܝܡܢ ܣܢܩ ܠܝ ܐܠܗ ܒܬ ܐܙܠܢ ܓܒܗ، ܘܐܝܡܢ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܝ ܒܬ ܡܢܫܝܢ ܠܗ، ܘܐܝܡܢ ܐܝܬ ܠܝ أصلاً ܗܪ ܠܐ ܩܪܒܢ ܟܣܠܗ. ܠܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܪܟ ܠܗ، ܚܪܬܐ ܛܠܒ ܠܗ. ܘܐܝܡܢ ܒܪܟ ܠܗ، ܣܓܕ ܠܗ ܩܡ ܡܪܢ، ܛܠܒ ܠܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘܘܒ ܐܠܗܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܒܡܘܕܝ؟ ܒܒܣܡܬܐ ܕܝܗ. ܗܪ ܗܕܟ ܡܬܝ ܡܢܕܪܫ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܣ ܕܚܕ ܪܒ ܐܡܐ، ܓܘܪܐ ܕܥܣܟܪ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܪ̈ܗܘܡܢ، ܠܘܬ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܚܫܒܢܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܦܠ̈ܐ. ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝ، ܩܐ ܕܝܗܝ غير اليهود ܝܗܘܐ ܟܦܠ̈ܐ. ܐܢܝ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܛܝܦܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܢܐ شعب الله المختار. ܐܝܟ ܕܗܠܐ ܕܝ ܚܙܝܬܘܢ ܐܗܐ prejudice، ܐܗܐ عنصرية ܗܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܝܗܘܕܝܘܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܝܗܘܐ Gentile، غير اليهود ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܘܦ ܗܘ ܦܪܦܘܠܐ ܒܡܪܢ ܒܡܘܕܝ؟ ܒܘܬ ܚܕ ܪܓܐ، ܚܕ عبد ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܝܗܘܐ ܡܪܝܥܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܪܓܝ ܪܒܐ ܝܠܗ ܡܪܝܥܐ، ܐܢ ܐܢܬ ܡܨܬ ܕܒܣܡܬ ܠܗ. ܡܫܝܚܐ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܗ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܒܣܡܢ ܠܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܚܘܒܐ ܐܠܗܝܐ. ممكن ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܬܐ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܚܘܪܝ، ܦܠܢ ܚܙܡܢ ܕܘܠܗ ܓܘ hospital، ܒܬ ܐܙܠܚ ܬܦܩܚ ܒܝܗ. ܚܙܝܡܢ ܒܠܟܐ ܒܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܫܩܠܗ ܐܠܗ ܐܢܐ ܛܪܘܚ. ܕܡܬܝ ܗܘܐ ܒܠܝܓܐ، ܕܡܬܝ ܗܘܐ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܫܩܠܐ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܐܚܪܬܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܬܦܩܚ ܒܝܗ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܗܕܟܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܒܣܡܢ ܠܗ. ܐܢܐ ܐܢܫܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܕܒܣܡ ܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܒܣܡܢ ܠܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܓܘܘܒܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܐ. ܐܡܝܪܗ ܝܐ ܡܪܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܫܝܚܐ ܕܐܬ ܥܒܪܬ ܬܚܘܬ ܫܟܘܪܐ ܕܒܝܬܝ، ܝܥܢܝ ܣܩܦܐ ܕܒܝܬܝ. ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܘ ܥܒܪܝ ܗܘܘ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܐ، ܣܒܒ ܚܫܒܝ ܗܘܘ ܓܢܝܗܝ ܩܕ نجس ܒܬ ܗܘܝ ܥܒܪܗܘܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܢܘܟܪܝܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܝܗܘܕܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ تواضع ܕܝܗ، ܠܐ ܝܘܢ ܚܫܝܚܐ ܕܐܬ ܥܒܪܬ ܓܘ ܒܝܬܝ. ܐܬ ܐܚܟܝ ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܘܟ ܡܘܪ، ܒܡܠܬܐ ܕܝܘܟ ܡܘܪ، بكلمة ܕܝܘܟ، ܐܚܟܝ ܢܛܩ ܥܒܘܕ، ܪܓܝ ܒܬ ܒܣܡ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܥܓܒܐ ܕܡܪܢ، ܩܕ ܡܬܝ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܥܓܒ ܠܗ ܡܪܢ. ܕܐܟܝ ܐܠܗܐ ܥܓܘܒܐ ܝܠܗ. ܥܓܒ ܠܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܣܒܒ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܐ. ܥܓܒ ܠܗ ܕܐܟܝ ܐܚܬܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܟܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܓܒܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܟܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܓܒܐ ܕܝܘܟܘܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܕܐܟܝ ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘܘܟܘܢ ܡܟܪܘܙܐ ܘܡܠܘܦܐ ܘܒܣܘܡܐ ܘܡܩܘܡܐ ܡܝ̈ܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܗܡܘܢܐ ܒܝܝ. ܘܐܗܐ ܐܢܫܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܗܘܡܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܝܗܘܕܝܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܝܘܢ ܚܫܝܚܐ ܕܥܒܪܬ ܓܘ ܒܝܬܝ، ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܘܟ، ܐܚܟܝ ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܘܟ. وكلمة الله ܝܠܗ كلمة ܚܝܬܐ. ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܚܝܬܐ. ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܗܘܡܢ ܠܗ ܘܒܪܘܢܗ ܪܓܐ ܦܝܫ ܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܩܕ ܐܚܟܝ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܚܘܫ ܒܣܡ ܪܓܐ ܕܝܘܟ، ܕܥܪ ܠܒܝܬܗ، ܐܝܢܐ ܪܓܐ ܕܝܗ ܒܣܝܡܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܗܡܢܚ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܠܐ ܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܗܘܝܡܘܢ ܚܬܪܓܡ، ܝܠܗ ܓܒܘܟܘܢ، ܝܠܗ ܟܣܠܘܟܘܢ، ܝܠܗ ܓܘܢ ܗܕܝܐ. ܣܒܒ ܓܢܗ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܡܝܪܗ، ܐܝܡܢ ܬܪܝ ܝܢ ܬܠܬܐ ܓܡܝܥ̈ܐ ܝܢܐ ܒܫܡܝ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘܗ. ܗܡܘܢܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܘܟܘܢ ܗܕܝܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܐܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܗܡܘܢܐ، ܐܢ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܗܡܘܢܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܗܕܝܐ، ܐܢܐ ܒܛܠ ܝܠܗ ܗܝܡܢܝ. ܩܐ ܟܐܦܐ ܝܘܢ ܟܠܝܐ ܠܐܟܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܟܠܝܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܕ ܡܢܢ، ܘܚܕ ܚܕ ܡܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܓܘ ܠܒܝ، ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܓܘ ܠܒܐ ܕܚܕ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܠܗ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ. ܒܣ ܗܕܝܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܣܓܕܚ. ܐܘܦ ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܒܪܟܢ ܩܡ ܕܝܗ، ܐܡܪܢ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܦܚܠ ܠܝ. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܒܣܡ ܠܝ. ܝܐ ܡܪܢ، ܐܬܝܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕخلاص ܕܝܝ، ܚܛܝܬ̈ܝ ܓܪܕ ܠܗܘܢ، ܚܛܝܬ̈ܝ ܫܩܠ ܠܗܘܢ. ܫܒܘܩ ܠܝ ܕܚܝܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܒܥܬܝܪܘܬܐ ܕܝܘܟ، ܒܚܘܒܐ ܕܝܘܟ، ܒܕܗܝ ܙܢܓܝܢܘܬܐ ܕܝܘܟ. ܗܘܢ ܡܣܟܢܐ ܐܝܢܐ ܗܘܢ ܥܬܝܪܐ ܙܢܓܝܢ ܒܝܘܟ. ܐܝܐ ܡܠܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܐܢܬ ܒܕܝܪܐ ܝܘܬ، ܘܩܘܪܒܐ ܥܕܢܐ ܒܕܝܪܐ، ܘܒܬ ܡܩܝܡܬ ܠܢ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܘܒܬ ܟܠܚ ܩܡ ܦܬܘܟ، ܒܬ ܝܗܒܚ ܓܘܘܒ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܡܘܕܝ ܦܠܝܚܐ ܝܘܚ ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܒܪܝܐ ܝܘܚ ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܒܬ ܫܩܠܬ ܠܢ. ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܝܐ ܡܪܝܐ ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܘܟ. ܐܚܢܢ ܐܝ ܒܥܝܚ ܠܗ. ܠܐ ܙܘܕܐ ܠܐ ܒܨܘܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܙܐ ܚܝ̈ܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܢܐ ܝܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܚܝ̈ܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܐܬܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܩܕ ܦܝܫܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܐܬܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܩܕ ܡܚܢ ܛܦܘ ܘܐܬܘܢ ܫܩܠܢ guarantee ܩܐ ܓܢܝ 100 ܫܢ̈ܐ 200 ܫܢ̈ܐ ܒܬ ܚܝܢ. ܟܐ ܝܢܐ ܚܙܡܢܘܟܘܢ؟ ܟܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܕܥܒܕ ܠܘܟܘܢ ܬܫܡܫܬܐ ܩܐ ܕܝܗ؟ ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܐ ܚܫ ܠܝ ܬܦܩ ܠܝ ܒܝܗ ܣܒܒ ܓܘܪܐ ܝܘܢ ܡܘܢܝܚܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܡܪܗܕܐ ܗܝ ܡܘܢܝܚ ܠܗ. ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܕܩܡ ܡܢܝܗܝ ܟܐ ܝܢܐ، ܟܐ ܝܢܐ ܒܒܘ̈ܬܢ، ܟܐ ܝܢܐ ܝܡܬ̈ܢ، ܟܐ ܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ، ܟܠܗ ܚܫ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܝ̈ܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܟܝܕܢ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܟܝܕܢ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܗܘܝ ܠܢ وزراء ܘܩܝܡܚ ܗܘܝ ܠܢ ܡܠܟܘ̈ܬܐ ܘܗܘܝ ܠܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܝܕܢ ܠܕܐܗܐ ܐܪܥܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܐܬܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ: ܐܢܐ ܒܚܫܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܕܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܢܙܠܐ. ܒܚܫܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܕܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܬ̈ܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܘܐܝܟܐ ܕܝܘܢ ܐܢܐ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܠܒܠܢ ܠܘܟܘܢ ܥܡܝ ܬܡܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܟܝܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ، ܩܐ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ رؤيا يوحنا اللاهوتي، ܓܘ ܓܠܝܢܐ ܐܡܝܪܗ: ܐܚܪܢܐ ܐܠܗܐ ܬܡܐ ܐܘܪܫܠܡ ܡܨܠܝ ܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܬܡܐ ܐܚܪܢܐ ܐܠܗܐ ܒܫܝܐ ܝܠܗ ܟܠ ܕܡܥܐ ܡܢ ܥܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܬܡܐ ܚܫܐ ܠܝܬܢ، ܬܡܐ ܬܥܙܝ ܠܝܬܢ، ܬܡܐ ܡܘܬܐ ܠܝܬܢ، ܬܡܐ ܡܪܥܐ ܠܝܬܢ، ܣܒܒ ܬܡܐ ܝܢܐ ܚܝ̈ܐ ܥܡ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܥܡ ܟܠܗ ܣܗܕ̈ܐ، ܥܡ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܕܝܘܡ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܚܙܝܬܘܢ ܙܒܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܢ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܫܡܥܡܘܢ ܝܢܐ ܓܘ ܢܬܝܬܘܟܘܢ، ܛܒܘܩܐ ܝܢܐ ܥܡܢ؟ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܛܒܘܩܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܒܢܝ̈ ܐܢܫܐ ܒܬ ܗܘܝ، ܒܬ ܐܬܝ ܙܒܢ̈ܐ ܩܫܝ̈ܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܙܒܢ̈ܐ ܩܫܝ̈ܐ ܝܢܐ ܐܕܝܘܡ؟ ܦܪܡܝܬܐ، ܩܛܠܐ، ܟܡܪ̈ܝܬܐ، ܦܠܛܢ، اضطهادات، ܕܒܩܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܢ ܒܢܬ̈ܢ، refugees ܠܐ ܬܝܡܐ، ܒܥܪܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܠܕܐܗܐ ܐܬܪܐ. ܒܬ ܗܘܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܪܒܐ ܩܫܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܒܢܝ̈ ܐܢܫܐ ܒܬ ܗܘܝ ܐܢܢܝ̈ܐ، أنانيين، ܒܬ ܗܘܝ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܙܘܙܐ، ܫܘܗܪ̈ܢܐ، ܚܬܪ̈ܢܐ، ܓܕܦܢ̈ܐ، ܠܐܒܗ̈ܐ ܠܐ ܡܨܝܬܢ̈ܐ، ܠܐ ܛܥܝܢ̈ܐ ܕܡܢܬܐ، ܪ̈ܫܝܥܐ، ܕܠܐ ܚܘܒܐ ܟܝܢܝܐ، ܠܐ ܦܚܠܢ̈ܐ، ܡܚܝܢ̈ܐ ܕܕܪܗܩ، ܠܐ ܙܒܛܢ̈ܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܓܘܝ̈ܐ، ܣܢܝܢ̈ܐ ܕܛܒ̈ܬܐ، ܡܣܦܝܢ̈ܐ ܘܡܠܝܙܢ̈ܐ. ܟܠ ܐܢܝ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܟܠܗ ܒܬܦܩܐ ܝܢܐ ܒܝܢ ܐܕܝܘܡ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܕܝܘܡ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܬܡܘܡܐ ܝܠܗ. ܙܒܢ̈ܐ ܩܫܝ̈ܐ ܬܡܘܡܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܢܫܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܕܝܘܡ ܒܫܩܝܬܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܢܫܐ ܒܐܡܪܐ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܒܬ ܗܘܝ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܙܘܙܐ. ܝܐ ܪܒ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܙܘܙܐ ܐܕܝܘܡ؟ ܚܙܝܡܘܢ ܐܢܐ ܓܘ، ܠܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܣܘܝܕܢ. ܐܢܐ ܒܗܡܙܡܢ ܠܘܟܘܢ ܡܢ عراق. ܐܢܐ ܒܗܡܙܡܢ ܠܘܟܘܢ ܒܠܟܐ ܡܢ لبنان. ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܠܘܟܘܢ ܡܢ سوريا. ܒܪܢܫܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܒܘܫ ܚܪܝܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܪܢܫܐ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܡܥܪܒܐ ܒܚܝܐ. ܒܬ ܥܓܒܝܬܘܢ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܙܘܙܐ ܐܚܘܢܐ ܠܐܚܘܢܐ ܣܘܦܝ ܠܗ. ܐܚܘܢܐ ܡܢ ܐܚܘܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܡܕܐ. ܐܒܗ̈ܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܣܪܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܐܒܗ̈ܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܙܘܙܐ، ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܙܘܙܐ. ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ؟ ܠܐ ܡܨܝܬܢ̈ܐ، ܠܐܒܗ̈ܐ ܠܐ ܡܨܝܬܢ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܟܠܢ ܐܗܐ ܩܘܡܐ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܡܪܢ ܡܓܕ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܗܝܪ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܕܐܟܝ ܡܩܘܡܐ ܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܘܒܐ ܕܐܒܗ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܙܕܘܥܬܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܢ. ܐܕܝܘܡ ܐܠܗܐ ܗܝܪ ܟܠ ܒܒܐ ܟܠ ܝܡܐ، ܣܒܒ ܒܢܘܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝܬܢ̈ܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܠܐ ܝܠܗ ܙܒܢܐ ܐܚܪܝܐ. ܚܙܚ ܟܠܢ ܙܕܥܚ ܗܘܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܢ، ܡܝܩܪܚ ܗܘܐ ܩܐ ܐܒܗ̈ܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܣܡܐ ܠܗ ܩܐ ܒܒܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܣܡܐ ܠܗ ܩܐ ܝܡܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܠܝܬ ܢܚܦܬܐ ܐܚܪܢܐ. ܝܢܚܦܚ ܗܘܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܢ، ܝܢܚܦܚ ܗܘܐ. 18، 19 ܫܢ̈ܐ، 20 ܫܢ̈ܐ ܝܗܘܚ ܡܢ ܐܒܗ̈ܢ ܝܐ ܚܕ ܒܢܚܦܐ ܩܕ ܐܡܪܚ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܢ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܚ ܕܐܗܐ ܬܚܡܢܬܐ ܥܠܡܝܬܐ، ܚܦܝܛܐ ܒܪܢܫܐ ܬܚܡܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܪܬܐ ܝܢ ܒܪܘܢܐ ܓܘ 15 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܒܪܬܐ، ܒܬ ܡܝܬܐ ܠܗ ܟܣ ܝܡܗ، ܒܬ ܠܒܠ ܠܗ ܟܣ ܒܒܗ، ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܒܬ ܐܡܪܝ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ old fashioned ܝܢܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ old fashioned. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܠܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܝ ܡܨܝܬܐ ܠܝܬܢ. ܒܒܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܪܘܢܗ: ܒܪܘܢܝ، ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܚܠܛܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܕܘܟ ܒܝܗ، ܣܒܒ ܕܢܦܠܬ. ܐܢܬ ܠܐ ܝܠܗ ܒܟܝܦܘܟ. ܐܢܐ ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܣܘܝܕܢ، ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܚܝܘܬܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܝ ܩܕ ܐܢܬ ܡܠܦܬ ܩܐ ܕܝܝ. ܒܚܙܝܐ ܗܘ ܒܒܐ ܕܡܘܩܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܪܘܢܐ، ܠܒܗ، ܚܝܠܗ، ܡܘܚܗ، ܬܚܡܢܝܬܗ ܟܠܗ ܡܪܥܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܚܕ ܒܪܘܢܐ ܩܡ ܡܩܡ ܠܗ. ܒܣܒܪܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܘ ܒܪܘܢܐ ܩܐܡ ܘܓܪܘܣ ܘܗܘܐ ܓܘ university، ܩܪܐ، ܫܩܠ ܝܘܠܦܢܐ، ܡܓܘܪܐ ܒܪܝܫܐ ܪܡܐ، ܗܘܝ ܠܗ ܙܪܥܐ، ܗܘܝ ܠܗ ܢܘܓܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܐܘ ܒܪܘܢܐ تمرد ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܒܒܗ، تمرد ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܝܡܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܙܒܢܐ ܐܚܪܝܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܐܡܪ ܠܢ ܒܦܘܡܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܗܘܝܡܘܢ ܚܬܪܓܡ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܘܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܙܢܓܝܢ̈ܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܙܘܙܐ، ܠܐ ܥܒܕܝ ܫܘܗܪܐ ܒܙܘܙܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܗܘܢ مليونير، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܒܕܢ ܫܘܗܪܐ ܒܙܘܙܝ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܣܒܒ ܐܘܢܣܝܣ ܝܗܘܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܒܘܫ ܙܢܓܝܢ. ܡܠܟܐ ܕܐܝܪܢ ܫܐ، تاج ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܡܠܝܘܢܐ، ܐܝܢܐ ܩܒܘܪܗܘܢ ܒܡܨܪ، ܐܘܦ ܐܪܥܐ ܠܐ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ. ܐܘܢܣܝܣ مليونير ܝܗܘܐ، multimillionaire ܝܗܘܐ، ܐܡܝܪܗ: ܟܠܗ ܕܘܠܬܝ ܒܕ ܝܗܒܢ ܠܗ ܒܣ ܡܢܝ، ܐܚܟܝ ܡܢ ܡܪܥܐ ܕܝܝ. ܠܐ ܒܣܡ ܠܗ، ܡܝܬ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܐ ܥܒܕܚ ܫܘܗܪܐ ܒܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܢ، ܐܠܐ ܫܘܗܪܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܚܟܝ ܗܘܐ ܫܘܗܪܐ ܕܝܗ. ܗܘ ܝܠܗ ܚܝܢ، ܗܘ ܝܠܗ خلاص ܕܝܢ، ܗܘ ܝܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܕܝܢ، ܘܗܘ ܐܚܟܝ ܡܨܐ ܕܗܝܪ ܠܢ ܓܘ ܟܠܗ ܣܢܝܩܘܝܬܢ، ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬܢ، ܘܗܘ ܒܬ ܚܡܝ ܠܗܘܢ ܒܢܘܢ̈ܢ ܒܢܬ̈ܢ ܐܝܟ مشيئة ܕܝܗ، ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܐܒܗ̈ܐ ܗܘܝ.